Khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sngewsuk wow ap ya ki khubor ha uni u channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsngew cha phi toh ki khubor wa sngewrai, wa yap uwi u khynnah skur hadien wa toh bih u ha Karbi Anglong District ka Assam. Ha wa kamtæ ka man pyrtuid uni u khynnah, yi wa e bih ya u wei ha yi e bih ki ya u. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yoh tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya uni u channel, sngewbha ya subscribe, wei ngat ha utu bell wa em heitu, khnang wa yoh pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ne i jia wa sngewsih, iwa da jia ha ka jylla Assam, heiwa da em 12 ngut ki bru kiwa na ka skur Howraghat Shankardev Vidya Niketan, ka skur wa em ha Howraghat, Assam, da poi hospital ki hadien wa toh bih ki nei bam. Na kini ki 12 ngut wa thiah hospital, san ngut toh ki khynnah skur, katwa ynñaw ngut wan toh kiwa kreh ha kani ka skur, wa kynthup lang ya ki teaching wa ki non-teaching staff. Kini ki 12 ngut da poi hospital ki hadien wa bam chow ne bam noodles ki, wei da suba wa em bih ha utæ u chow wa bam ki. Katkam wa da khana da ki pulit, kini ki san ngut ki khynnah skur, wa kini ki ynñaw ngut ki teaching wa ki non-teaching staff, toh kiwa da ya em bynta lang ha kawi ka project ha skur. Kamtæ kini ki 12 ngut da ya krehlang ki ha skur, wei manda toh por bam wa sngi, da li thied chow ne li thied noodles ki na yaw Howraghat, na kawi ka restaurant wa tip pyrtuid kam ka Raju Hotel. Wei hadien wa da bam ki ya uni u chow wa thied ki na kani ka hotel, da sdang ki wow sngew tlot wei wow choh synthiah uwi hadien uwi, wei da kit liboh ya ki cha ka Howraghat Government Hospital. Na kini ki 12 ngut kiwa da kit liboh cha ka Howraghat Government Hospital, le ngut da ware ki, wei da pynkit wan ya ki na Howraghat Hospital cha Assam Nagaon yow sumar bha ya ki. Ya kini ki le ngut kiwa da ware, wei kiwa da pynkit cha Assam Nagaon Hospital, da tip ya ki kam u Bisham Bar Hafi Losa, uwa kreh kam u fourth grade, ka Dipti Borgohain kawa man ka nonghikai, wa u Tanme Bora Rongpi uwa man u khynnah skur. Heiwa na kini ki le ngut kiwa da ware, uni u khynnah skur uwa da tip kam u Tanme Bora Rongpi, da khlad noh u, katwa kiwi wan dang em ki hapoh i sumar. Kamwa man katæ, ki pulit da pynman ki ya i takit, deiwa chim ya i sample yong uni u chow wa bam ki, uwa da thied ki na ka Raju Hotel, wei da seize ne kem ki leh ya kiwi kiwi ki tiar wa pynemkam ki hei wow chet ya utæ u chow, deilang wa utæ u chow uwa ym pu em u chet ki.